بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Некъий сийлахьалла волчу Дала шен сийлахьалла долу Къуръан чохь Дала доху Суратул Кахф, 103, 4, 5, кхоъ аятехь Дала боху: أستعيذ بالله. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Шаьш дийцича шуна, эшаме, декъаза яьлла тобанах лаций. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Дуьненан шаьш лелаш йолу хан-заманчохь шаьш лелош хилла болу некъ тилла а болуш. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Ткъа и некъ лелочарна шаьш нийса новкъахь ду а моьттуш. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه. И нах бу-кх Делан яккхий билгалонашца букъ тоьхна а, керстаналла дина а цаьрца. Иштта шаьш оцу Далла дуьхьал хӀуьттур бац моьттуш, зенаш, зуламаш, и галморза некъаш лелош берш. فحبطت أعمالهم. Цара йина йолу Ӏамал йохна дӀаер ю церан. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Цу кханале догӀу долуш къематдийнахь терзан тӀе и Ӏамал йилча, тӀаккха уьш хир яц и Ӏамал, мах хир бац цунна, боху веза а сийлахьалла волчу Дала. Ӏумаран кӀантах, Дела реза хила цунна, элчанах, Дала ша къинхетам бахьаш тера, маьрша витийла иза, цо элира цхьана дийнахь: اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا. Ай везин Дела, тхан Шема махка беркат де, тхан Яман махка беркат де. قالوا وفي نجدنا. Иштта вай Нажд мохк бехьара хьо, элира уллехь болчара. قال هنالك الزلازل والفتن وبها يطلع قرن الشيطان. Элира элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, имам Бухарис дуьйцу хӀара хьадис. И Нажд махкара цигахь мехкаш дукха бегор бу, питанаш дукха девр ду, шайтӀан маӀа гучуер ю аьлла, далийра элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цигахь. Иштта Абу СаӀид ал-Худрих, Дела реза хила цунна, цо дуьйцу, элчано олуш хезира шена, Дала ша къинхетам бахьаш тера, маьрша витийла иза: يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم. Шуна юкъара цхьа нах бевр бу, цхьа къам дер ду. ТӀаккха и цхьа нах бевр бу шуна юкъара, цара деш хила долчу ламазе шу хьаьвсича, шайн ламаз шуна кӀезиг хеташ. وصيامكم مع صيامهم. Цара кхобуш долу марханаш шу хьаьвсича, шаьш кхобуш долу марханаш шуна кӀезиг хеташ. وعملكم مع عملهم. Цара еш йолчу Ӏамале хьаьжча, шайниг шуна кӀезиг хеташ. يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم. Къуръан доьшуш хир бу уьш, и нах. Делахь, лаг шадала хьал дер дац церан. يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. Динах дӀатир бу уьш, динах галбевр бу уьш, муха бевр бу аьлча, тӀаккха чӀогӀа кхуьуш хила долчу Ӏодах и пха оза бина дӀахецча, оцунах дехьа эккхар сиха хиларх терра, иштта динах сиха галбовлуш хир бу уьш аьлла, даладо имам Бухаричо хӀара хьадис а. Иштта а лелош хила долу хӀуманаш таханлера заманашкахь, тӀаккха гучудовлар Ӏарбойн махкахь хилла, тӀаккха хьадалар цигара а долуш, бух Нажд мохк болуш, цигара дуьйна дӀа элчано ша шен дашехь билгалдаьккхина хин долу, тӀаккха питанаш хир ду цигахь, шайтӀан маӀа гучаер ю цигара аьлла, элчано билгалбаьккхина мохк бу иза. Цигара гучудалар хилла иза зулам. Тахана массо а бусулбачу наха Ӏаш бехаш йолу меттиг кхаьччий те аьлла кхаьчча, уьш кхаьчча меттиг цӀий Ӏенаш. КӀант дена тӀе куьг хьош, вашас вешина тӀе куьг хьош, зенаш, зуламаш, Ӏийжамаш, лазамаш, тӀемаш, чевнаш, ерриге а и Ӏалахьош метта хьов уьш кхаьччал меттигехь. Ткъа таханлерчу дийнахь Ӏеламчу нехан барт таргахь, хӀо заман чохь болу, эцу заман чохь элчано бийцина хила болу хавариш, хӀо заман чохь болу церан тӀаьхьенаш. Уьш, тӀаккха уьш ваххабиш бу аьлла билгалдоккху оцу Ӏеламчу нехан барт таргахь. Иштта хьадис до элчанах, Дала ша къинхетам бахтар, маьрша витийла иза. И хьадис далош верг имам Бухари жайни чохь до иза, тӀаккха Абу ТӀалиб кӀант Ӏелах, Дела реза хилла цунна, иштта цо дийца а дуьйцу иза. Элчано элира, Дала ша къинхетам бахтар, маьрша витийла иза: «يأتي في آخر الزمان قوم حدثاء الأسنان». ТӀаьхьара заманахь цхьа нах бохур бу, хан кӀезиг хир ю церан, кегийрхой хир бу уьш. «سفهاء الأحلام», хьекъалш хир дац цаьргахь кӀорга йолуш. «يقولون من خير قول البرية», багара хьаолуш долу дош, тӀаккха Делан дош, элчан дош хир ду. «يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية», бусулба динах дӀатуьлуш хир бу уьш. ЧӀогӀа кхуьш хила долчу Ӏодах и пха оза а бина дӀахецча, оцу Ӏодах и пха дехьа эккхарх тера сиха. «لا يجاوز إيمانهم حناجرهم», церан иймана, тӀаккха, лаг шадал дехьа долуш, хьал долуш хир дац. «فأينما لقيتموهم فاقتلوهم», и нах шуна миччахь карабахь, уьш байалаш. «فإن قتلهم أجر لمن قتلهم يوم القيامة», уьш байар ял ю шуна цу кханале догӀу долчу къематдийнахь, Далла дуьхьал хӀиттинчу дийнахь хир йолуш аьлла, далийра элчано, Делера салам маршалла хилла цунна. Ткъа тахана цаьргара хьадолуш долу зе, зулам, ун, питина, и вай махкана а кхаьчча, хӀунда аьлча бусулба нах вай хиларна. Ткъа бусулба нах болчохь бен и питина, церан кхочуш, и даьржаш, тӀаккха цунах зе, зулам хуьлуш дац. Тахана вай хӀоранна хӀусаме кхаьччий те лазар? Кхаьчча-кх лазар. Делахь, и лазара, и веза а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чу ма-аллара: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», боху Дала, бакъ ву Дела шен дашехь. ТӀаккха Дала цхьаллий цхьана къоман хьал хуьйцур ма дац, оцу къомо шен хьал шаьш хийццалц аьлла. Тахана зе, зулам, питина, тӀаккха ша дерриге довза а девзаш, Делан дашца а, пайхамаран дашца а бусулба динехь и тӀе а дуьллуш терзан тӀе, оццехь зе, зуламе дерг билгалдаьллачул тӀаьхьа, бакъдерг гучудаьллачул тӀаьхьа, къонахчунна харц некъ лело йиш яц кху Далла гергахь бусулба динан агӀорхьа. ТӀаккха кхетаза верг кхета, тӀаккха нийса ша воцург хиъча, нийсано тӀе вала. Тахана яккхий белгалонаш яра-кх бусулбачу нахана юкъахь. Ткъа дуьнено а къобалбина Ӏеламчу нехан барт цара сацарехь, царехь, ткъа Делан дашца а, пайхамаран дашца а, Делера салам маршалла хилла цунна, и билгал долуш хилча, цул тӀаьхьа цаьргара хьадуьйлуш долу хӀуманаш, бусулбачу нахана хатӀе хуьлу, гӀалат хуьлу, я галволу. Делахь хатӀе яьллачуьнгара, гӀалат яьллачуьнгара, галваьллачуьнгара, хьо галваьлла, хьоьгара хатӀе яьлла, олий, и дош тӀехь кхачо ца йо цара: хьо Делах ваьлла, хьо динах ваьлла, ахь керстанал дина, ахь дин букъ тоьхна, олий, яккхий цӀераш тохку цара. ТӀаккха элчано, Делера салам маршалла хилла цунна, шен дашехь Дала ма динера: «ومن قذف مؤمنا بكفر فهو كقاتله أو كقتله». Бусулба стеган, ийманчу волчун, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш хила волу бусулба стеган хьо керста ву аьлча, я хьо динах ахь букъ тоьхна аьлча, цунна цӀе кхоьллича цо, и таг вийначул къа ду цунна боху элчано, Делера салам маршалла хилла цунна. Ткъа Дала цхьа дегӀ бехк, гуьнахь доцуш дийначунна, дуьнен чу ша мел кхоьллина долу адам дийначул къа хьарчийр ду цунна дегӀах аьлла билгалдоккху. Иштта: «ومن دعا رجلا بالكفر», бусулба стеган я къонахчун, хьай керста аьлла цунна и цӀе кхоьллинарг, оцунна и цӀе йохуш яцахь, и шахӀадат далош валахь, и Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш валахь, ахь цунна керста стаг аьлча, и керста вацахь, и керста ца хилар белгало ю цо Дела цхьаъ, элча бакъварца. И керстаналла, ахь и керста варца, хьуна хьайна дегӀе доьрзур ду, боху элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна. Цу веза-сийлахь волчу Дала лардойла оцу балехь. Ткъа тахана хӀоранна а тӀехь декхар ду-кх ша нисвала гӀортар. Шена уллехь верг нисвала гӀортар. Ша дин хьаоьцуш хилча, и хьаьнгара оьцу хьажар. Элчано Ӏумар кӀанте ма-аллара: «يا ابن عمر، دينك دينك، إنما هو لحمك ودمك. خذ الدين عن الذين استقاموا ولا تأخذ الدين عن الذين مالوا», боху цо шен дашехь. ХӀай Ӏумар кӀант, варлахь, хьайн дин, дин ларделахь. Айхьа дин хьаоьцучу хенахь, оцунна чӀагӀо луьйцу элчано тӀаккха: и хьан дин хӀун ду аьлча, хьан дилха ду, хьа пхенаш чухула лелаш долу цӀий ду хьуна. Дин хьаоьцучу хенахь динехь нисвеллачуьнгара эцалахь. Варлахь, динехь галваьллачуьнгара дин хьа ма эцалахь, боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Иштта лелош хила болу белхаш тахана, зуламаш, зулам магийна дац, Далла а ца деза зулам, элчанна а ца деза зулам. Веза а, сийлахь а волчу Дала боху аьлла, элчано далийна ду хьадисул къудсехь, имам Муслима дийцина хилла долу: «يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا». ХӀай шен лайш, боху Дала, ша шен дегӀана магийна дацара, дихкина дара, хьарам дина дара и зулам. Аша вовшийн шуна юкъахь и зулам хьарам дина дихкинера ша, ма дайша вовшийн зуламаш, боху веза а, сийлахь а волуш Дала. Дехьа боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, имам Муслима дийцина хьадисехь: «اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة». Варлаш, зуламах кхералаш. И зулам кхана ле догӀу долчу къематдийнахь бодане, жоьжахате хир ю шуна, боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха даккхий зуламаш, даккхий питанаш бусалба динна магийна дуй уьш? ТӀаккха тахана оцу наха лелош хила болу некъаш бусалба динна магийна буй уьш? Бусалба динца богӀуш ма бац уьш. Далла а, элчано а магийна доцуш, дихкина, хьарам дина, чӀагӀдина болу белхаш тахана уьш тӀе а техьош, хӀара бусалба къаьмнаш хӀаллакдеш, уьш вовшийн церан доькъуш, церан барт эгӀош, тӀаккха оцунах Дела реза воцу, элча реза воцу некъаш цаьрга бойтуш, зенаца, зуламанца, питанца арабевлла безаш хила болу и нах. Цу кхана ле догӀу долчу къематдийнахь шаьш Далла дуьхьал хӀитта безий ца хаьа царна. Оцу Дала шайга хоттур дуй ца хаьа царна. Оцу дуьхьал хӀиттинчу дийнахь шаьш лелийна хилла долчу хӀуманна жоп дала дезий ца хаьа царна. Боху веза а, сийлахь а волуш Дала: «أستعيذ بالله. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون». Бакъ ву Дела шен дашехь: «Ткъа шуна хийти те, шуна моьтту те, оха шу забарен, бекашан кхоьллина, шу дала а делла, тхуна дуьхьал хӀуттур дац моьттуш лела шу, оцу дуьнен чохь аша лелош хила йолу и Ӏамалш еш?» — боху веза а, сийлахь а волуш Дала. И Дела ша воцург вала за а ца волу, вай дала кхоьллина ду Дала. Лийр ду вай, оцу Далла дуьхьал хӀуттур ду вай, оцу Далла дуьхьал хӀиттинчу дийнахь вай лелийна долчу хӀуманна Дала жоп доьхур ду вай. Веза а, сийлахь а волуш Дала ма-аллара: «أستعيذ بالله. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها». Бакъ ву Дела шен дашехь: «Шух дика дечо ша шен дегӀана ду шуна дика деш, шух вон деш верг ша шен дегӀана вон болх беш ву шуна», — боху цу веза а, сийлахь а волуш Дала. ХӀара хаза бусалба дин довза ма-деззара довза, дуьйхур доцуш хила долу ийман лойла вайна, дӀадуьйцург хезчу, хезчу пайда эцна аша дойла вай. Берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине а бахана ялсаманица бекхам бойла. Къаьсттина нохчийн къоман да Фирдовс ялсаманехь летойла. والحمد لله رب العالمين.